Aduh, aduh. Aduh, opening. Eh, opening, leh. Opening. Aduh. Tangah malam ini guring-guring mau Thailand. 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 Oh, Thailand. Saya kira aku negara di higa Malaysia sih, tak? Thailand. Thailand, Thailand. Kopi panas. Sepanas nang dibahas. Membahas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita di sini nih kontennya kayak semalam pulang. Kopi panas. Kada disawat ya. Aku, ini lah. Awalnya terakhir membahas. Sepanas nang dibahas. Membahas apa yang mau dibahas. Kopinya kada ada. Kompornya ada juga. Hawanya nang panas. Aduh. Sepanas hatiku. Opening, opening. Aduh. Enggak. Aduh, opening. Eh, opening, leh. Opening. Aduh. Tangah malam ini guring-guring mau Thailand. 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 Oh, Thailand. Saya kira aku negara di higa Malaysia sih, tak? Thailand. Thailand, Thailand. Nah, jadi kami di sini handak membahas kisah azab. Azab istri dari anak suaminya, ibunya suamiku, ternyata adalah aku. Nah. Kayak apa, kayak apa, kayak apa, kayak apa? Sayang. Istri dari anak suaminya, amun bahasa Banjar lah, bini dari anak lakinya, mamanya, abahnya, anak lakinya lah. Sekalinya aku. Kayak apa? Mata puntal. Istri nih, istri, istri dari, iya, anak suaminya. Iya. Jadi si suaminya ini sudah beranak. Iya, sudah beranak. Babini lawan nang bini abahnya tadi. Iya. Kayak tuh, kah. Ibunya suamiku. Iya, iya, iya. Ternyata adalah aku. Ternyata adalah aku. Akunya itu siapa? Aku. Jadi di mana azabnya? Nah, di-Inggris-akan lah, wife for child. Iya. Child. Ayo, bisa, bisa apa dulu? Eh, oh, no, no, no. I not father, I not father. Oh ya, wife for child, father, mom, father, and son, because, because and me. Iya. Nah, anu, ada gayanya. Rock dead. Coba. Kuduk mati. Jadi menurut ikam tuh kayak apa? Rock dead. Menurut ikam tuh kayak apa? Istri, kita bahas judulnya. Istri. Kita kan bahas judul aja nih. Iya. Istri dari anak suaminya. Oh, jadi si abahnya ini bisi anak. Bisi anak. Bini. Belum. Istri dari anak suaminya, ibunya suamiku. Ah, mata puntal banar, Ray. Ternyata ada aku. Istri. Istri, saya kamu. Istri, istri. Suaminya tuh anu dari anak. Anak saya juga ada. Anak saya juga ada. Suaminya saya juga tiga. Saya juga tiga. Ibunya pulang. Ibunya empat. Suaminya. Suaminya mau punya juga. Suami. Perannya aku, oh, enam perannya. Suami. Sebutin dulu. Istri dari, ah, istri dari anak suaminya. Emang bahas judulnya aja. Aduh, ganti, ganti. Benar ya. Kada jelas, kada jelas. Nah, semasa hidup sering menyeruput kopi teman sendiri, mati tersedak gelas. Kada rame dibahas. Rame, mana? Kada rame. Ya lo, Jay. Iya, kopi itu aja nih minta-minta, ya lo, Jay. Bersama, berbagi bersama. Nah, ini yang rame nah. Kenapa, kenapa, kenapa? Mayat membusuk, susah menutup mulut akibat suka berbicara manis di depan tapi busuk di belakang. Jangan, kita banyak kali tadi, Jay. Ih, kada. Padahal aku bahas nih. Iya, leh. Nah, sering make up terlalu lama, wanita ini tertelan maskara ya. Pas kada mungkin, Bang. Kada mungkin. Kayak apa, Jay, bahas, kita bahasin aja. Yang anu tadi. Nah, ini aja. Nah, ini aja nih, Bang. Suka pamer kekayaan dan keberhasilan di WA, lupa sama temannya masih susah. Jenazah cuma dipamerin, gak dikuburin. Jadi, jadi jenazahnya diarak aja, dipamerin. Kada. Kan, Jay, di expo, expo. Pameran. Dipamer, diarakan. Suka pamer kekayaan dan keberhasilan di WA, lupa sama teman. Yang masih susah. Oh, jadi ibaratnya kayak ikam. Eh, aku aja nang sugihnya. Ikam sugihnya mati, belum kelihatan. Mati. Ikam yang susahnya. Aku nih beere-ere. Beere-ere. Ikam nih masih susah, jadi asa hiri-hiri. Eh, asa hiri-hiri. Eh, kadanya, ikam lagi susah sama susah. Iya. Susah sama susah, ikam sugih. Jadi lupa sama temannya yang masih susah. Nah, Iwan masih susah. Susah jodoh, susah duit. Habis itu jenazah cuma dipamerin, nggak dikuburin. Berarti salah ini. Ikam tuh kenapa kada ikam kuburin itu kawan ikam walaupun inya sugih-sugih. Ini tapi azab nih, ya lah. Ah, kada, ganti, ganti. Tapi parah kan jadi bibir. Iya pulang. Nah, nih gasan dosen. Terlalu membebani mahasiswanya dengan tugas yang menumpuk, jenazah tertimpa tumpukan meteor dan meledak di angkasa. Dengarin di sana. Ingat, jangan ngalih-ngalih memberi tugas. Lapah mahasiswa. Mahasiswa tuh lah mendadak aja. Isok dikumpul, malam ini manggawe. Ya itu pang. Ini tapi ujar tugas maka meteor. Ya ini itu terlalu membebani mahasiswa. Mahasiswa tuh dibebani oleh tugas-tugasnya kalo, dengan tugas yang menumpuk. Jenazah tertimpa tumpukan meteor. Apa hubungannya mahasiswa dan meteor? Siapa tahu inya kuliah astronot. Iya, leh. Nah, oh, kuliah astronot. Kuliah astronot dan meledak di angkasa. Kadanya inya mati. Dikirim oleh mahasiswanya ke angkasa. Meledak di angkasa deh. Tertabrak meteor. Tumpukan meteor tertimpa. Gila, kayak itu bisa. Ah, kau kan mahasiswa juga. Tuh. Nah. Azab sering PHP main ML, bilangnya tidur malah main ML, jenazah mulutnya tidak bisa tertutup. Mana hubungannya? Kita kada main game. Iya lah. Yang lain. Ah, kada main game. Lain, Wan. Suka ngegas di sosmed, netizen mati tersedak HP. Jangan, jangan tapi menyambati orang di sosmed. Kalo tasadak HP. Ih, tasadak. Tapi nyaman ja pang, mun kada bisi HP. Uhu, big mati hana. Dapat duit. Pembakal hungang. Nah, jadi yang dapat kita simpulkan di sini dari cerita azab nih, kadang bujurnya pas aku. Kan hidup tuh jangan tapi ngalih juga. Iya lah. Kalau kita dulu orang ngalih, lawan juga hidup tuh jangan sampai orang takutan. Tapi eh, jangan sampai mau orang takutan kan. Mati barang malah orang takutan. Iya. Kada baik juga ya. Ikam hidup tuh kada ditakutan orang, mati barang orang takutan lawan ikam. Jadi hantu, Kayak apa? jadi hantu. Seorang hidup kada ditakutan orang. Hidup kada takutan orang. Mati ditakutan orang. Jadi hantu inya. Lebih baik hidup ditakutan orang, mati makin takutan orang. Nah, jadi pas hidupnya jago, pas mati jadi hantu. Nah, lagi nih takutan. Iya, leh. Ayo, leh. Ayo, leh. Kada ada lagi ya. Habis sudah. Mantap laptopnya bagisiran lah. Ini talipat. Habis sudah. Ah, habis. Nah, jadi kayak nintu aja video kami tih. Daripada kepada. Iya, kami tunggu, eh, tunggu ya mana? Kami tunggu video selanjutnya lah. Kenapa kita yang menunggu video selanjutnya? Mas siapa? Kurang ya? Jangan kada ingat subscribe. Buan ikam tuh menonton wara. Kami edit gila lapah. Aduh, eh, sawat ikam nonton. Tuh. Ayo kita dengan keikhlasan. Eh, kita ikhlas. Iya, tinggal micik subscribe, lawan ngomen, tinggal ngomen aja. Kamu tahu lah, aku pakai parfum apa? Kenapa? Pakai parfum tahu lah. Pakai bunga, Bang. Kami ingat dari sekarang. Ada. Ya, cukup sekian. Kopi panas. Sepanas nang dibahas. Bahas apa yang mau dibahas. Mantap. Terima kasih.